Ibe mui prize peyong mui LIC-tun. Te senotte jehetu mor olode bego first damibo tara baneyon, senotte ecche mui hujiye tarare ei sling bag-ko mane hi hom dibatte ecchonge, present dongotte ai de. Akka dale loi sa. Mor uddeccho an olode LIC banana iyegan olode. Idu do ei jaro bak je tenga je no hulon, barjen jakko je tenga ekkur ekkur guri peleyo. Sen do je dega bekkune hobor pan. Mor je LIC o emne bani barelo. Te bobissottan se sui jemen pas olode mane je poja batte akke babi de hore 15-20 bojor ole goi sokken do pagile goi. Sokke mui ekkur mane horojottuno iye sarongotte, sokke ta tenga undi te mane iye guri parotte ai. Sigun do lega sigi parotte ai. Te aro hi hobar sebe nai hakka? Ekka congratulation hon jana hotte mane hi hobo bekko ani dokke. Aro ekkan mui hobar chesta gorim. Jara jara mottun policy baneyo ai de, hoito mane hi hom tomattun ekkena monot duk lage pare, ami no begor nei noi. Ebatte mui first time ibe olode mui present peyonge LIC torobottun ai de, mane hi hom. Senotte mui bamongotte olode hare dim, hare dim. Te olode bego first-e dilunge olode te jehetu bego damibo baneye do, senotte mui ibe tare dim. Haje jara jara mottun policy baneyo, tara monot duk no goccho, mui jedokkani prize pang, sini bekkani toma nange doriba de de. Te next hare mane hi hom, judi next judi enanyo doronor mane hi hom prize pele, je kuno prize mui pang, sini bekkani mor customer unotte mane mortun jara jara policy baneye sigunore dim bide, mui ekkano no ragem. Je kuno ye hi hom prize pang mui bekkani. Te haje first time tare dilung, jara jara puron baneyo, tara ekka monot duk no goccho. Aro judi pele male na sini toma idu obossoi mui mane hi hom tomare dim bi. Te ecche benne madan aro LIC policy belai hoda hobatte jebong. Te tumi do hobor po ami mane hi hom mui puron mane hi hom balok jon doi, prai sat atto jon doi, ser pach jon doi mane hi hom enanyo doronor conversation video mui baneyong. Te senotte ecche aro ekjon oi dulungi lungi de olode, Onil Bikash ne hakka nangan? Onil Boron. Oh, sorry, Onil Boron ta nangan, te aro, te olode Borapansuryttun. Te senotte ecche se LIC policy belai, te olode LIC policy, mane tara gorottun tin jonor baneye de, tara poribaror goda baneye. Se belai mane hi hom ecche, mane hi hom te hitte baneye, hi karone baneye, te tar uddeccho hi, sini bekkani mane hi hom A to Z mane hi hom goda ami details gurinei ei video ganot banei dibar, mane bujibar chesta guribong. Te se loge aro olode jara jara nuo nuo policy mane hi hom LIC policy banebar dab oye ba mon oye, te sigunoro mane je je doubt ani age clear guribar siniyo ei video gano maddhome hiju na hiju clear oi jabogoi. Te sini hobar agedi begottun akkoi mui welcome janem aro ekkan nuo video loi tomare mor YouTube channelot aro mor Facebook page-ot aro ekkan nuo video loi de. Te kuno bego first-e mane hoda batta hobar agedi mui ekkena gurinei te honon policy bo baneye se belai mui tomare hoi dim, se poredi te tomare mane hi hom details gurinei bangi bongi ai ami tar loi de. Te je je policy gun baneye sigun olode ta mokkor aro olode tar nijotte personal baneye de, te olode Jibon Labh. De, Jibon Labh baneye dibe, te se loge aro tar ji ekko age, hi nang ge hakka tono? Tisha Chakma. Accha. Ta jibonan olode Tisha Chakma, te se loge aro olode, te olode mane hi hom, te baneye de olode ta jibotte olode Jibon Utsav, jibe nahi sigon gurotte mane hi hom best ai de. Te kuno, te mane hi hom, e jabot mottun jedok jone baneyon, begottun olode tara igun mane hi hom dami de ai de. Te senotte ecche mui hete balok bulon olode mas muloyo noi, tobe mas der mas olode, ebette mane hi mui LIC policy banana suru gocchonge senotte, mane LIC-ttun mui olode ekko ye ibe ekko olode sling bag, mane tenga bag hobonge ami. Mobile tobailo bori pare, te tenga bego bori paribo, iyot tenga poje mane ekdom safe gurinei thoi pare. Spoon-ani yo doro moro, mane hi hom, judi poleyo hono hissu, mane hi hom, obatteni mobile-ani. Ibe mui prize peyong mui LIC-ttun, te senotte jehetu mor olode bego first damibo tara baneyon, senotte ecche mui hujiye tarare ei sling bag-ko mane hi hom dibatte ecchonge, present dongotte ai. Akka dale loi sa. Te bego first-e ami mane hi hom video suru gorar agedi tarar mane hi hom porichoy akkene dibar chesta gorim. To nangan hi nang ge hakka? Pottomot bekkunore jidukkun viewer agon bekkunore pattoro turu. Mo nangan olode Onil Boron, Borapansury 1-ottun. Mare hintu je Boron gurinei te sinon de ai. Hintu battadi otton sot agede ole Onil Boron. Te amar olode family olode ji ekko age, ami tinjon ai. Te ekka hakke, hakke to nangan hi nang ge? Lakshmi Devi. Te tumi huttun de? Sadabansurittun. Accha, accha. Tumi Sadabansurittun, mane hakke Sadabansurittun. Te ami do tale ega dame sigon tole ari hakka hakka dagi ejongor, senotte hakka dagong ge. Te hi gom agoj? Te olode begottun akkoi mui hakkattun pijor gurim be olode. Te do kuno je Kamalanagar town-ot agegi mane hi hom ektal gurinei horos. Te olode bego first pijor gurim be olode ei hi hom, hudukkun beton pas hakka, tui tor post-an hi ekka aro? Ei, mor post-an do se LDC. Aje potti eba bai, docchon aje 40-45 sedokke duri pare. Accha. 40-45 senai doronor gurinei te beton pai. Te policy baneyede olode tinno tomare do hoi dong. Mane hiyom begottun dami gun tara, mane moja mottun jedok jone baneyon begottun dami bo de. Senotte mane hiyom mui ektal gurinei huji. Te aro olode mui tattun ekkuno pijor gurim be. Te accha hakka mane hiyom je kuno mane hiyom mui ejabot LIC policy banei dong holla guri nanan doronor manuchoi mane hiyom nanan doronor babona manuchoi mane hiyom lagot pabi oi. Te ek dagi banande olode guror bobissodot hitte, te ek dagi banande olode bile hodatte hoda ekka judi 40-45 bojoro ugure judi ole mane ne, mane hiyom jebar hodalle, muribar hodalle, ami hitte hokke muri hono sen thik nei do, ni noi? Ekko policy banei di jang ama pobotte, ami judi no tele mele tarar hiju na hiju sahajjo oi para, senanyo doronor udussoi banan. Te pijor gurinei bettun olode tui mane hi udussoi mane hiyom banor aide? Mor udusso an olode LIC banana iyegan olode. Idu do, ei jaro bak je tenga je no hulon, barden jakko je tenga ekkur ekkur guri peleyo. Sen do je dega bekkune hobor pan. Tenga no hulon de iyen. Te senotte mui hi gossong, mor je LIC o emne bani barelo. Te bobissottan se sui jemen pas olode mane je poja batte akke babide pore, nijo egan do haja sa pore, pore. Te mo jibotte pas egan ekko LIC bani dibette plan elo agottun duri. Te ette poredi bani dilegoi sokkene iye hi hobo? Bej iye time o bej jebogoi, sokken barden o bej baribogoi. Te aro hoito jen pai hinai de iye guribar mane hobo, iye gor bari hoite. Tatte advance ikkunu iye mane mo jibore sigon thakke jemen ikko 4 bojor, iye 4 bojoro ugure oide ai. Tatte ekka jadi gurinei mane bani dibette ui poredi hinai de durinei 15-20 bojor olegoi sokken do pagilegoi. Sokke mui ekkur mane horojottuno iye sarongotte hokke ta tenga undi te mane iye guri parotte ai. Sigun do lega sigi parotte ai. Sigun gurinei mane plan, sigun guri plan gossonge ai. Te ta ibe do hi hobo Jibon Utsob pudo baneyonge o. Te ami diyo dojone baneye. Mo missus or ekko baneyong, banedong, te mor ekko baneyong personal sing gurinei. Tinno baneye ami. Sigun ama igun olode Jibon Lab. Jibon Lab. Dubo Jibon Lab. Te manjor do hina hoide ekkan no hodeyo hobore, moron hokke eje, ekkan hina hoide hoi no pare. Buro bidde olode ekkan jingani jormo ole muri pai, har hokke hi oi, iyen olode mane bobissode ekka posa pai hina hoide sugot poron para. Amaro ekka dori na, je ekka sodocche hoite bekkunor ekka lab oi para gurinei. Se hure iye gocchong, gocchonge ai, plan an se hure nei gocchonge ai. Te ekkuno ami do tar nijo mane hi hom tar monot jen age sen tar huli holo, te hi uddecchoi mane hi hom LIC policy baneye ai de. Te olode te je mane hi hom hobar se de olode bego first olode ekkuno olode tar jibo ebotte 4 bojor mane ekko guri jiye de ebotte. Te olode mane olpo horojot ekkuno mane sigon horojot, sigon horoj takke seyet, te mane jittur pare jadi gurinei baneye de ai. Te judi hodatte hoda judi ta jibo judi adoro 20 bojor judi olegoi, sokkene mane hi hom horossano baribogoi, te sokkene somoyano jetang guribogoi, oni noi hakka? Oi de. Te sotte ekkuno olpo horoj takke seyet, mane ta jibo bobissodotte judi ekkuno judi babi dede oi, te jokke lega sigi pare okto obogoi, sokkene mane hi hom ta jiboyo jidu mone sidu lega sigi paribogoi se LIC policy tenga undoi. Te se loge olode mane hi hom tar sigun olode tar mane ta jibotte honde tenga yo horoj gora no poribo ar tar sokkene. Somoi takke te jittur pare jadi gurinei bani dilo de ai senotte. Te hoito aro bekkune hobor no pebak, te jara jara mane hi hom Jibon Utsob jibe nahi mane hi hom banede te sibe belai ekkena mui ekka guri details guri banei dibar chesta gorim. Hette video ano bej mane hi hom bej lamba oi jabo, sotto mane details guri no jem. Te jibe baneye sibe olode dhori lo na, hi hom, goda jinghaniyan te 1 lakh tenga, 1 lakh tenga pei jabo de ai de. Mane jabot jibon tai tabot, mane ta jibo jabot turi baje tabot turi, aji 90-100 bojor song bajileyo te bojora 1 lakh, 1 lakh pei jabo goi de, bujileni? Te se loge aro olode ta judi more goi, ta jibo judi more goi, buro bidde oni ekdin ole ekdin muribo goi de, oni na? Amiyo muribong goi, oni na? Sokkene yo aro tar poribare pebak goi de ai de. Te aro mui tottun pijor guribar chesta gorim noi hakka. Jehetu mane hi hom tui do ekkuno Kamalanagar town-ot thai. Te hi gurinei mane hi hom manage gorot, te beton-o do jo ijebe jo 40-50, sorry, 40 hotte 45 pai. Tui je dami banei dile, te hi gurinei manage guribe ekkena hor, mane hi hom tui mane hi gurinei manage guribe, mane tui je embagur uddeccho gurinei banei dile. Hade mui main gurinei olode Kamalanagarot bej iye mane je horoj jedukkun pai je no huloi. Mone mone honge, a, tenga do je jedok pai je sedok guri hajai. Haje LIC bo ibe je ekka dangor guri baneyon. Je jedukkun pai mane sigun do ejja joyo. Jemen mui ikkunu sob somoi mor ekkan je iye guri, mui sob somoi LIC bo doje ragedi puribo mor. Te ikku dhori na je thebakkoi hoi ekku. Je sigun do mane solibar sembe ai, sigun gurinei mane je adjust gurim boide ai. Hintu je no hulon. No hulon do. No hulon, hintu soli, soli jare je no huloi, idu aha je hor ebak do, mane je hor ban bekkune. Idu odor ba, mane je monga hambe ai ton pat hoite. Ar no huloi. Ei honorom gurinei iye guribonge ai, sen hi nai de, ar bana heye, heye gele no obo do. Mane bekkun betonun, mane jigun pai sigun hele no obo do. Ta hissu saving no ole, hissu iye no ole, iye, hissu abani guri thele. Senotte sen gurinei gocchonge. Mane LIC senotte ekku baneyonge. Jatte gurinei do salene mane hi hom tor uddeccho olode. Ui ar sojet no hulon, lakh lakh tenga pele no hulon, hajar tenga pele no hulon, no hulon hene tui baneyocchi ai. Sojet no hulon jokkon, e senotte baneyonge LIC guri sen gurinei. Ar nole je no oi. Ar no banele o noi. Ai ekkan iye guri soli hebonge ai. Iye ekkan se sui. Sen do oi noi. Hintu ekkuno tui je mane edok mane olpo horojat tui je solibi. Sen do ene mane hi hom future-ot itte mane ektal gurine tor labiban obede hakkade. Ette tui jedo ekkuno mane hi hom sotomot, sigon boyojot tui je by steps ekko loyoj. Amare do lakh lakh tenga loyo jon na hulon, oni noi? Te jeredi bobissottedi te tui ei horosanottun sari begoi tui, ekkuno judi tole ai de. Mane je dangor bobissottan tui je degor, future-an je degor tui, mane amar je horossan amar ittun bej bari begoi, olpo horose ekkuno sari long tui je side goror, mane sen ektal gurinei mui huji de hakkade. Te ebarot hi hom pijor daro guribar do hissu nei ar ar. Te madam hi hoise be nai ekka hoisa? Hobo. Nai bo hissu na. Ate hoye jokkon. De o bhai, iye hi hom bego lastedi mane mui tottun ekkan request hiyom noi haka. Mane hiyom jara jara ei video bo sadon, iyon olode hajar hajar manje sibak noi. Te mane tui tara idu hi mane hiyom message dibar sas, mane olode tor je baneyos tui mane onyo manjoro banana usit na usit noi, ekkena sen tor mane hi monottun ekka hoi sebatte hojoli gorim. Je do banana usit, hamakkai gurinei, hamakkai banana usit te. Ei LIC ekko ole, ei mane je dorkar, je ete bobissot hi oi pare, hi oi no hoi no pare do ni. Iye gurinei guri je banana usitte ai. Iye bekkunore mane se hodagan iye gorongotte ai. Hi LIC je mane hamakkai je gom biyai banana. LIC policy ami banei di olode main uddeccho olode ekkuno do bile hodatte hoda ami 15-20 bojor song tenga joma guri arai bile ami hebe bonge sen hono amar guarantee nei. Oni noi? Ami judi pittimit jorme lagi, ami hokke hi oi hongono sen hono jone hoi no pari. Ami future-an hono jone hoi no pare, senotte akke dittola guri babine judi sinte dharona judi gorile, LIC policy at least jonore judi ekko judi loi gele, poribaror ektal mane hiyom sahajjo oi jai, ami judi gorot no theleyo ai de. E senotte mane hiyom jara jara bane di jeyon, tarar ektal gurine mane dugottun mukti oyon. Haje manuccho thana gano dokken mane hiyom dol jinis ba mane hiyom gom jinis do pittimit neyo, hintu no theleyo olode mane hiyom ama poribarore sahajjo gurine je pari de ami. Te olode bego sejot mane hiyom jara jara LIC policy banei dibatte mane hiyom mon baneyo, tara mane hiyom mor details number ani mane hiyom mor contact number bo toledi di dong screen anot, sottun loi nei loi. Tumi mane hiyom contact guri pariba mo loi de, je kuno adamot oleyo mane hiyom mui tomare ene yo bujei diballe chesta gorim. Ini olode ekkena gurinei ini bangi dong. Ini olode tomar je LIC policy tumi baneyo, sigunor receipt ani. Receipt ekkan peba, jonor, tin jonor tinen receipt ani de. Te se loge aro boi ekko ekko peba noi. Ini ekka doye gurinei mane toma puranot toma doye gurinei engine sombore toye de haka. Hette noi, ini bile ba, ini judi arele hodatte hoda, mane impossible do noi ni, hintu ekka hoito de ai, time lagi pare hoito. Job bani pare, hintu muiyo do ene record rageyong de. Mane muiyo photo tuli rageyong, mui sini ekkore Google Drive-ot save guri toyong noi. Jo tumiyo mane hiyom toba de ai, jittor pare ai. Noi, lamination golle hoito ei legani udi je pare do. No lagibo do. Boi ekko peba, sibe mane hiyom sot sombori tole obo. Te obo ai sale na bej lamba sugor oye olo hodagan. Te aro hi hobar sebe nai hakka? Ekka congratulation hon jana hotte mane hi hobo bekko ani dokke jai. Bekko jai to. Jai hok hinai de se iye mui mane tar begottun dangor mane baneyonge ai. Senotte mare ibe present de iye bekko se dol age bekko se thik age. Iye ni doro age. Iye dorini thik age. Dol age. Igun olode hinileyo no paide. E bekkun tumi hinileyo no heba. Igun bana LIC de de, iye logo bo age LIC gurinei ai de. Te aro ekkan mui hobar chesta gorim, jara jara mottun policy baneyo ai de, hoito mane hiyom tomattun ekkena monot duk lage pare, ami no pei gurinei noi. Ebatte mui first time ibe olode mui present peyonge LIC torobottun ai de, mane hiyom. Senotte mui babotte olode hare dim, hare dim. Te olode bego first-e dilunge olode te jehetu bego damibo baneye do, senotte mui ibe hare dim. Haje jara jara mottun policy baneyo, tara monot duk no goccho, mui jedokkani prize pang, sini bekkani toma nange doriba de de. Te next hare mane hi hom, judi next judi enanyo doronor mane hi hom prize pele, je kuno prize mui pang, sini bekkani mor customer unotte mane mottun jara jara policy bane siunore dim bide mui ekkano no ragem. Je kuno ye hi hom prize pang mui bekkani. Te haje first time tare dilung, jara jara puron baneyo, tara ekka monot duk no hoccho. Aro judi pele male na sini toma idu obossoi mui mane hi hom tomare dim bi. Te obo sale, hokka, iyot tun guri. Thank you, ai, kur gurinei ibe, iye, ando jia jai, aro se bara viewers unore, iye bekkunore hinai de patro turu. Te obo sale ne, iyot tun ei mor video gan thum guribong, amar video gan thum guribong, te aro jittur pare jadi madi dega obole chesta guribong, patro turu.